Moin, hier is Heini. Jetzt geht dat weiter mit Landwirtschaft. Oh, Entschuldigung, ik mutt Platt. Ik mutt Platt. Oh. Jetzt geht dat wieder mit Landwirtschaftssimulator 2013, ik Idiot. Ik will even Brill putzen, sonst seh ik nich, wo ik hen mutt. Ik heff mit den Goschen drin gerammelt. Harm, hest du egentlich en Brill? Nee. Hest du nich? Nee. Büst du so goot? Oh, nich hier ok keen Brill, ne? Nee. Ja. Oha, oha, oha. Ik heff en Brill. Ik bün mal anschaten worrn. Seitdem heff ik en Brill. Ja, ik heff Krieg speelt. Oh, ja. Un seitdem heff ik en Brill, dor weer ik 17, weer ik doch. Ja, ik weer mal en Slingel, du. Ik gah wieder. An de Toschauer, ne? Ik heff ja in 'n anner Video schon mal wat ansungen, ne? Un dat köönt wi mal kieken. Ik heff op mien anner Monitor en Songtext. Un zwar Auf der Reeperbahn nachts um halb eins, ne? Un dat köönt wi ja mal versöken to singen. Also ik tominnst, un ji köönt ja mitsingen, wenn ji wüllt. Ji hebbt den Text ja nich, ne? Ik kann ja dat mal even vörsingen. Kennt ji den Text? De Melodie kennt ji doch, ne? Ja, dat kriegt wi woll. Harm, denn summst du, wenn du nich wullt. Un ik kann ja mitsingen. Bam. So, wüllt wi mal even wat kieken. Ik kann beides nich, ik bün keen Fro, ik bün en Mann. Ik kann ja nich fohren un singen. Dat geiht na achtern los. Ik hool mal even an. So, wat hebbt wi denn hier? Gott. So, dat is aver Hoochdüütsch. So, auf der Reeperbahn nachts um halb eins, düdelüdüd, düdelüdüd. Ob du 'n Mädel hast oder auch keins, düdelüdüd, düdelüdüd, amüsierst du dich, denn das findet sich auf der Reeperbahn nachts um halb eins. Wer noch niemals in lauschiger Nacht, düdelüdüd, düdelüdüd, einen Reeperbahn-Bummel gemacht, düdelüdüd, düdelüdüd. Wat denn? Nix. Ist ein armer Wicht, denn er kennt dich nicht. Bei Sankt Pauli, mein, nee, nochmal. Mein Sankt Pauli, Sankt Pauli bei Nacht. Kehr ich heim im nächsten Jahre, braun gebrannt wie Hoch-, Is dat, höört dat op? Dat klingt aver komisch, ey. Nee, dat mutt ik nochmal nakieken. Dat klingt ja jetzt irgendwie anners. Aver wer kennt de Melodie denn? Kennt ji dat noch? Wüllt ji mal mitsingen? Ik kenn den Text nich. Nee, du wullt ja nur nich kennen. Harm, du büst ja so 'n Musiker, ne? Wullt du mal mitsingen? Denn los. Geev mal en C vör. Okay, C, C. Auf der Reeperbahn nachts um halb eins. Ja, wieder, wieder, wieder. Tüdelütüt. Ob du 'n Auto hast oder auch keins. Ik kenn blots de Melodie von Mike Krüger, den Text. Ob du Auto hast. Echt, jetzt von Mike Krüger, hett de dat mit Auto? Kennst du dat nich, Auf der Autobahn nachts um halb eins? Nee, kenn ik nich. Hett de dat? Scheiße, dat harr ik weten müsst. Aver halt, wacht, wacht, ik bün ja live dorbi. Wi maken heel kort dree, twee, een, Paus. Ji maken wieder, ik maak Paus. Jo. So, denn kann ik even snell googeln, ne? Wo heet dat? Auf der Autobahn nachts um halb eins. Autobahn nachts um halb eins. Mike Krüger, genau. Lyrics. Nachtblind, übermüdet und mit vierzig linke Spur. So, dor hebbt wi, dor hebbt wi, dor hebbt wi, dor hebbt wi. Oh Gott, dat genau so vör wie Heini sungen hett. Oh, dat weer frech. Nachts um halb, auf der Autobahn. Okay, ik heff nich allens op, sünnern nur en beten. So. So, mien Leven. Ups. So, mien Leven, ik bün weer dor. Ik heff even de Songtext rutsöcht, wat he jetzt meent, ne? Von Mike Krüger, ik kenn dat hier nich. Un de singt: Auf der Autobahn nachts um halb eins, düdelüdüd, düdelüdüd, ob du Auto hast oder Karl-Heinz. Düdelüdüd, düdelüdüd, ohne Warnblinklicht, alle Scheiben dicht. Auf der Autobahn nachts um halb eins. Wer noch nie an der Aus-, Ausfahrt Gessach einen Auffahrunfall gemacht. Kann die Steuern sparen. Der Karl-Heinz doch fahren. Wo büst du denn? Das macht Spaß in der stockfinstern Nacht. Wo büst du denn? Nachtblind, übermüdet und mit vierzig linke Spur, fahr ich seit nunmehr vierzehn Tagen Hamburg, München, Köln noch Retour. So geiht dat. Ja, dat hest du fein sungen. Du hest en richtig moien Stimm, mutt ik seggen, ey. Ja. 10 Jahre Gospelchor. Ja, aver maak doch mal so Singmusik. Singmusik? Ja, Singmusik. Maak doch mal so 'n Leed singen, meen ik. Singmusik, ey. Maak doch mal so 'n Leed singen, vernünftig, so 'n Video. Um Gottes willen. Ja, nee, wieso? Dat wullen de Lüüd. Pass mal op bi de Kommentaren. De all dat verstahn hebbt, de seggen, ah, du sallst en Leed maken, hunnertprozentig. Kunnst du egentlich ok en Text maken un komponeert? Kannst du so wat ok, oder nich? Komponeren, ja, dat geiht, dat heff ik al maakt. So 'n Satz opschrieven. Ik söök mal wat, de mi helpen deit, so wat. Ik heff wat vör. Kannst du dat? Ja, doch, dat kann ik kriegen. Also, Noten lesen un so is keen Problem. Wiel ik heff dor överhaupt keen Plaan vun, ey. Dor bün ik echt wie so 'n Merkel, ey. Ne? Dat klappt gor nix. Ah, hier is ok noch wat. Dat klappt gor nix. So. Also, hebbt wi ja schon mal sungen, dat passt ja super, ey. Aver dat köönt wi mal maken. Ik will mal so 'n Leed maken. Un denn op Plattdüütsch, ne? Aver du kannst goot singen, dat klingt goot, wat du maakst. Sing noch mal, Harm, irgendwat. Dat klingt goot. Hau rin. Du warrst weltberühmt. Ik seh di bi 'n Stefan Raab schon sitten, Plattdüütsch singen. Stefan wat? Stefan Raab, dor büst du mehr. Kannst du irgendwat singen? Wat wullt denn hören? Du, mi is dat schietegal, hau wat rin. Ave Maria. Nee. Oh, nee, bitte nee. Oh, dat, wat ik Michi mal vertellt heff, wat ik mal bi de Arbeit tosamendicht heff. Ja, maak mal, maak mal. Hey! Maak mal. Thema Radfohren weer dat. Wacht mal, wo weer dat noch? Mutt ik nu mal överleggen. Ik fohr so geerne Rad. Ik fohr so geerne Rad, wenn de Sünne schient un de Wind warm weiht un de Heini dumm an de Ampel steiht. Denn pett ik in't Pedal un segg hum, du kannst mi mal. Un de seggt denn düll op mi, wat scheert mi dat? Ik fohr so geerne Rad. Is he denn düll op mi, wat scheert mi dat? Hest du dat sülvst dichtet, oder wat? Ja, so bi de Arbeit op Stapler fohren, ne? Nadem wi de eersten Folgen optekent harrn, wo wi mit Rad ünnerwegens weern. Dor is mi dat. Oh, du hest echt een, ey. Ik maak dat mal, dat will ik mal hören, ey. Oder wi singt dat tosamen oder irgendwie, keen Ahnung wat, ey. Oh, du musst för mi mal en Text maken, dat weer richtig goot, ey. Wie fangt dat nochmal an? Wat? Ik fohr so geerne Rad. Ik fohr so geerne Rad. Du kennst dat doch von Peter Petrel. De hett dat ja Ik fohr so geern mit mien oll Rad, mit mien oll Rad, tata. Un denn, wenn de Sünne schient un de Wind warm weiht, un de Heini dumm an de Ampel, wenn de Sünne schient un de Wind warm weiht, un de Heini dumm un de Heini dumm, ne? Un de Heini dumm an Ampel steiht. Genau. Un denn? Denn pett ik in't Pedal. Denn pett ik in't Pedal. Un segg hum, du kannst mi mal. Un segg hum, du kannst mi mal. Un is he denn düll op mi, wat scheert mi dat? Un is he düll op mi, wat scheert mi dat? Ik fohr so geerne Rad. Ik fohr so geerne Rad. Wie geil is dat denn? Ik warr bekloppt in'n Kopp, ey. Ik fohr hier hin un her wie so'n Gaskranker hier. So, ik bring dat Schiet weg hier. So, goot. Ja, ik glööv ok, de Hälft is schon. Och, herrlich, ey. Dat weer goot, ey. Dat weer goot. Aver dat weer echt goot, ey. Harm, dat musst du maken, ey. Maak dor 'n Leed rut, ey. Kannst du so wat denn ok mit Melodie maken? Mit irgendwie Klavier oder irgendwat, keen Ahnung. Nee, ik heff en goden Notenprogramm. Kannst du ok, wat is Notenprogramm? Jo, dor kann man Noten mit tippen oder so'n, wat du op Klavier speelst, opteken, dat de dat foort mitschrifft. Ik heff dor keen Ahnung von, ne? Also, ik weet noch nich mal, wat för Melodie man an'n besten maken kann. Ja, dat mutt man en beten vör sik her fleitjen un denn fallt een so wat in. Fleitjen, ja, du, dat fallt di in as Gospelonkel, mi aver nich, du. Ik glööv, Michi ok nich. Wat, Michi? Wat? Wie? Michi is schüchtern, dat wüllt de singen. Michi, wullt du mal singen? Nee, ik kann nich singen. Siehst du, dor hebbt wi dat denn. Ne? Ik kenn hier dat Leed Braatkartuffels mit Spegelei. Nee, dat seggt mi so ok nix. Nee, bekannte Melodie? Nee, dat seggt nix. Ja, so Braatkartuffels mit Spegelei. Kinners, dat is de letzte Schrei. Oh, wat mag ik dat geern. Lever as Puffer mit Peen. Un dorto en lüttjen, en ganz, ganz, ganz lüttjen Glas Söppke un en Sluck Beer. Un dorto en lüttjen, ganz Glas Söppke un en Sluck Beer. Oh, wat moi, oh, wat fein. Un dat is aver natürlich denn mit Text. Ik weet noch nich, wer dat sungen hett. Dat mutt ik mal googeln. Nee, dat kann ik nich. Dat heff ik as Kind ok immer. Ik weet nich mehr, wer dat singen deit, ey. Braatkartuffels mit Spegelei. Ik mutt mien Broder Stefan mal fragen, de kennt ok allens so, ey. Kinners, dat is de letzte Schrei. Kummt mi bekannt vör, aver ik kenn de Melodie nich. Oh, wat mag ik dat geern. Lever as Puffer mit Peen. Wi hebbt ja domals, kennst du Reentje zufällig? Dat weer nu ja ok so'n groten Sänger, de so op Hochtieden un so wat allens west, ne? Un de hett ok all so wat maakt. Danz op de Deel, Danz op de Deel. Ja, goot, dat kennt man ja. Ja, dat kennst du ok, ne? Jo. Dat hett de ok allens so sungen, ne? Un dor weer ok immer de so Plattdüütsch, de, wo bün ik denn hier? Ach ja, genau, ik bün ja hier, allens klar. Ik bün nu hier. Ik mutt ja dat Gras in Silo ofkippen, ne? Jo. Wenn de dat hier geiht, heet dat. Oder in den Mischfutterautomat, dor kannst ok wat in doon. Dor is, glööv ik, noch nix in, wenn du mal en Hänger över hest. Ik mutt kieken, of dat överhaupt hier geiht. Hebbt wi överhaupt Kaih? Nee, ne? Nee, hebbt wi nich. Wat hebbt wi? Of wi Kaih hebbt? Melkveh. Ach so, Kacke meenst du? Hä? Muhkohs. Ach, Kohjen. Ach, dor hebbt wi ja schon mal, bi uns heet dat Kohjen, ne? Nee, wi seggt aver Kaih. Kaih, nee, kenn ik nich. Denn kannst man sehn, Leer, Nörden, dat is nich so wiet, aver, ne? So, Füllstand, wo kann ik denn hier de Schiet utkippen, ey? Kann ik nich utkippen hier. Wo denn? Ach, op de Silo, ne? Dat is nich de Silo. Geiht dat nich? Dree Stück hebbt wi hier, kiek noch eenmal. Hier, dor is ok een. Mutt doch irgendwo, dat kann doch nich allens för Mais ween oder so. Ach. Ik heff doch, ach, jetzt, ne, verdichten. Will ik verdichten, ey? Ik kann dat nich utkippen hier. Ja. Wieso verdichten zeigt de an, aver utkippen kannst nich? Dat kann ja nich. Ja. Füllstand un verdichten. Aver ik kann nich ofladen, also dat hett keen Grastrigger hier för Gras. Ne? Dat is doch 'ne Siloplatte, dor mutt doch Gras op könen. Ja, aver wahrschienlich is dat nur för den Trigger för Mais oder irgend so wat, aver nich för Gras. Ik kann nich utkippen hier. Wieso kann ik de Klapp opmaken? För so'n Klappe kann ik opmaken. Ik weet nich, wo ik sünst noch en Silo heff hier. Hebbt wi sünst noch en Silo hier? Sünst muttst na de BGA fohren, wo ok ümmer de is. Nee, nee, dat wullt wi ja nich. Wi wullt ja denn hier, ne? Ja, wi bruukt ja wat för Veh. Wat is dat denn hier so achtern vun de Straat? Straat, dor wüllt wi nich hen, ne? Komisch, ne? Dat süht doch geil, ne? Mischfutter. Wo mutt ik dor rin? In Mischfutter? In welke? Musst du mal lang fohren. De nimmt dat bloß an de ene Stelle an. Ik fohr mal rückwärts ran, ne? Musst mal eenmal quer vör lang fohren, de zeigt di an. Kannst du quer vör lang, musst nich ümdrehen. Gras wird hier nicht angenommen. Fohr doch mal eenmal vun de Siet so an lang un denn zeigt de di dat schon. Musst langsam dran lang fohren, denn geiht dat. Kann doch immer langsam fohren, wi sünd doch flink, du. Harm, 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 de Sänger, du. Dat weer goot, du. Ja, dat weer ja Zukunft. Endlich sing ik Bass. Wat heet dat? Ik bün endlich för de depen Stimmen zustännig. Ja, also, hallo. Genau. Gras wird hier nicht angenommen, du, ganz toll. Maak mal Bass. Nu mutt ik mal överleggen, wat kann ik denn in Bass singen, wat Lustiges? Aver wat Lustiges fallt mi in'n Moment nich in. Maak irgendwat, is doch schietegal. Harm, Harm, is doch egal. Uns Fans, de mögen dat so. Also, nee. So. Ach, hier is Gras vör mi, ik Idiot, ey. Dat süht man ja ok, ik blöde Hund, ey. So, hau rin, Harm. Mutt dat nu ween? Nee, mutt, nee, is woll nich dwungen, ne? Aver du hest dien Kündigung in Breefkast. Wat? Dat is Erpressung hier. Nee, nee, nee. Ik maak mi sülvstännig so. Segg mal, wullt du singen? De Lüüd wullen dat hören, ne? Nee, so in Bass fallt mi nu ehrlich seggt in'n Moment so nix in. Wo klingt dat denn ungefähr in Bass? Jo, en beten deper, ne? Moment, wat kann ik denn? Auskippen, Kuh. Ach, dor steiht auskippen. Oh, de weer, ik mutt noch mal na Silo henfohren. Sonst steiht immer Kuh baven un nu steiht irgendwie Kuh in Midden. Villicht heff ik dat översehn, ne? Jo. Ik worr bekloppt, ik worr bekloppt, segg ik jo. Oh, ik fohr hier wat dran rum, ik worr bekloppt, ey. Jo, dat is dat Feine jetzt dor dran, dat de beid ok en Kanal hebben, ne? Denn sehn ji alle, wat de an't Doon maken, ne? Okay, wi quatschen wat dat Sülvige, aver denn sehn ji, wat de maken. Dat is dat Feine ja dor dran, ne? Also köönt ji von Harm un Michi de Kanäle ok besöken. So, nu mutt ik mal kieken. Kuh, Kuh, Kuh. Nee, hier geiht keen Kuh an. So, dree Stück hebbt wi, ey. Een heff ik schon maakt. Nu kieken wi mal hier. Kuh, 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 Kuh. Mal kieken op Kuh. Füllstand. Dor. Kuh auskippen. Jetzt hebben wi, jetzt hebben wi. Siehst du, ik heff slapen. Aver ik will mi wedder rinfohren. Ja, siehst du, Idiot, ey. Dor, Kuh. Jetzt hebben wi't. Jetzt hebben wi't. Fein, jetzt köönt wi Silo maken, ey. Wat fein is dat, ey. So, verdichten wullt wi ok noch mal, ne? Dor boen wi nich so lössen. Michi, is allens kloor bi di? Ja, kloor. Wat maakst du dor? An't Arbeiden. Arbeiden? Ja, ik bün an't Seien. Oh, ik kumm dor nich mehr hen, ik will even kort verdichten. So, 10 Prozent, 20 Prozent, fein. Eenmal torüch. 70, 80, 90, 100. Wunnerbor, Skeff, fertig. So, dat Gras heff ik ok all weer drin. Ik maak de Silo, de Ladewagen nich in Schuppen, sonnern ik will de irgendwie buten stahn laten, dat süht en beten lebennig ut hier, ne? So. Stell ik eenfach hier so hen. Aver anner Siet, ik dreih eenmal üm. So, zack. So, denn stahn wi denn hier an Siet bi Grill hen, ne? Apropos Grill, wann grillt wi denn, Harm? Gode Fraag. Zack, hier, so is he jetzt. So, ik kumm mal even vörbi na jo hen, ey. Ik kumm ok. Ik mutt en Sluck drinken, ik kann nich mehr so veel quatschen, ey. So. Heff ik Spaaß hatt. Wie is dat denn egentlich hier, Harm? Wenn ik jetzt en Leed nehm, du, wat weltbekannt is, ne? Oder von Helene Fischer zum Beispiel, ne? Un ik änner de Leed üm. Un so wat allens dor. Dörv ik dat veröffentlichen oder dörv ik dat nich veröffentlichen? Normalerwies nich, wenn ik fraagt worr. Wie maken dat de ganzen annern YouTuber? Wenn ik mi de ganzen Kanäle ankiek, de de ganzen Videos maken, ne? Mit de Leder, wie maken de dat, ey? De köönt doch nich alle Genehmigung hebben. Ik weet nich, so Hintergrundmusik word ja immer seggt, dat mutt fre'e Musik ween. De Hintergrund meen ik nich, sonnern de för, hey, för Lüüd, de irgendwat nasingen. Ne? Ja, dat is en gode Fraag. Dor weer ik na Noorden, dor weer ik in Jever, dor draap ik de geile Eva. Dor gifft dat de Leed, gaff ja, weetst du noch? Ja. Dat stimmt, dor kenn ik ok poor Kanäle, de doot dat ok, aver word ja oft genoog seggt, dat de dat inblenden, dat dat Video sperrt is, wiel de irgendwie welke Rechte verletzt. Ach so. Irgendwie heff ik en Problem. Ik heff echt en Problem momentan. Ik seh nur Harm, aver nich Michi. Ik bün op'n Hoff. Super. Ja, aver ik kumm weer. Wieso, wat maakst du? Ach, du hest de Maschinen löscht, oder wat? Ja, genau. Ach so, deswegen. Ja. Also, ik heff mal höört, mit Rechte, wenn de Komponist 70 Johr doot is, denn worrn de Rechte free. Oha, dor mutt wi noch lang wachten, du. Also, wenn du Dieter Bohlen jetzt dootscheten deist, denn kannst du in 70 Johr an sien Graff You Can Win If You Want singen. Dor sühst du, dat geiht doch. Oh Mann, ey. Zack, ik heff wunnen, ik bün eerst ankamen. Ja, ik bün snell, ey. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Muss ik, wi wachten noch even op Michi, denn parken wi allens hier vernünftig. Un denn maken wi eerstmal fertig, oder? Feierabend, oder wat denken ji? Jo. Oh, köönt wi maken, ne? Wat? Wo is denn de lüttje Michi? Ah, dor kummt Michi ok schon an, ne? He hupt al, he hupt al. Harm, kannst du hier stahn? Kannst, oh, dor is Michi, dor is Michi. Oh. Mit so'n lüttje, nee, Michi, wüllt wi anner Seimaschien för di kopen. Wacht, ey, wat köst de Schiet denn? Sorteert, na mal, nee, hier, wacht. Wo hebbt wi denn uns Seimaschinen? Dor. 88, du, nee, dat is ja allens, dat is ja keen Seimaschinen, dat is allens nur Scheiße. Hebbt wi denn mal Seimaschinen hier von Amazone? Dat gifft doch noch een, de is doch ok nich, is doch ok 'n Amazone, de is nich so düer. Von de Breed is de, glööv ik, 3 Meter breed, also bloots en beten breed, aver dor geiht mehr Füllung in. Ja, aver nich nur Füllung, sonnern he maakt sik ja doot hier, de Jung, ey. Amazone, dat is de lüttje, de wi dor hebbt. Denn is en Amazone 300. 3 Meter, de is genauso breed, is ok Tinnef. Is ok 3 Meter breed. Hier is en Amazone, 58.000 köst de, 6 Meter. Aver dat Geld hebbt wi ja noch nich, dor, deit mi leed, mien Fründ. So, denn weer wi von anner Firma hier. Ik heff Angst, ik bün hier in'n Shop, irgendwie höör ik nur Trecker achter mi. Wat maakt ji dor? Ach so, ik wull grad seggen. Puh. Hier, Harm hett so fein an mi parkt, ey, ik bün stolt op di. Oh. Michi, de parkt dat ok so. Ik hoop, dat maakt sik naher op mien Konto bemerkbor. Ja, bestimmt, bestimmt. Wiehnachten ok. Wiehnachten gifft Geschenke. So, ji beid. Wunnerbor, hett Spaaß maakt, ey. Ne? Also, wenn jo dat Video gefallen hett, köönt ji geern uns Kanal abonneren. In de Beschreibung is Michi un Harm sien Kanäle, dor köönt ji geern drop klicken, ne? Un ja, ik glööv, demnächst, nächst Video, denn köönt wi schon bietje beter singen. Un denn kann ik ok so'n beten Bass singen. Sie hieß Mary Ann und war sein Schiff. Dat löppt nu nich so, ne? Heff ik mal sungen. Ronny, ne? Ja, nee, nee, nee. Dat weer, original weer dat en anners. Heel oolt, ut de 50er, 60er Johren. Dat weer so'n Swatt-Witt-Onkel, ey. Wie heet de nochmal? Witt-Swatt? Nee, nee, dor weer noch keen Farvfernsehen dor, meen ik. Nee, wat du jetzt meenst. Wie heet de nochmal? Nee, wie heet de nochmal, ey? Heel bekannten Sänger is dat. Slager, ja, Slager, ne? Schietegal, denn Freddy Quinn hett dat noch sungen, ne? Okay, egal, egal, schietegal. So, mien Leve, wenn jo, heff ik jo seggt, Video gefallen un so, allens Kanal abonneren, Like dor laten, kommenteren, abonneren. Un wenn dat all fein is, denn maken wi immer fein wieder, ne? Ik dank jo beid. In diesem Sinne, ab in die Rinne. Bit dann. Tschüss. Winke. Tschüss.